Pauchapna hung nei ka pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tak ah la chate haw kipawlkhawm ding uh lei phalpiak a, nangma pâkna late, la gam ngai late ka sakhawm u. Naupang neu cha chate haw leh pi dingte haw ka pat in la thu ka ngaithau a, la pâkna late ka ngaithau. Thilpiak a ten nangma ka biau a, tichun tu'hin nangma thu thiangthote simkhawm thei ding hun pha lei pe nalai ah kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu gen uh ahi. Khawvel ka hin theina ding uh poimawte, mu theite, mu theilote kiningting tak mai in lei pe a vel in la kiang in kipâk thu gen uh ahi. Zia khel lam ah chun kumtuang hinna, kumtuang malsawmna la chapa ka Lalpau Jesu Khrista lei piakte ka hi ziak un a vel in la kiang in kipâk thu gen uh ahi. La chate ka hi tâk ziak un zia khawvel ka um sung u ka het ding uh poimaw la sakte haw la thu in a um a, zia chu hung sim nêk leh hung gen dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaitha ding mipite haw zosia ka lungthim ngaituana nangman thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha daw ka na chute haw'n la thutak chu hi bang tak hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. Kumtuang lopina lampi zuan ah ka hung zing nau a, thepna puak mai lo a, zia kumtuang lopina chu chang ah ka hung lûtna theina ding uh kalbi poimaw tak mai ka mat theina ding uh nang in la thu ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat u ei holimpina nangma'n hung nei intin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Ephesate bung 4, Ephesate bung 4 châng 12 tawh châng 16 hung sim ing ka tin. Ephesate bung 4 châng 12, mithiangthote chu nasepna matchâk ah thum bukim ding leh Khrista taksa chu siampi ding ah, ti a ban kha hoi ka tin. Châng 16na leng sim ing ka. Ama ah chun taksa bâk zosia chu kilemtua ah, kisuttua leh kizopkhawm in, bâk tin in a sep ding chiat uh a sep phat leh taksa chu khangto in, hepina chun ama leh ama a kilemto sek ngal a. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat hun malei sawmpiak ta inla. Kâl masa khan Thawtani, a kipat khan Ningani zan tiang ah khan Bible seminar i nei u. Ei uh biakin ah Bible seminar nei chiat chiat ding ah chun tu chung ah khan ka lungkimna ma ma khat um ahi, chu hung gen ing ka tin. A hung pangte kha a tângpi in kitheng lo, ting ka, kitheng bêk lo in 42 leh 42 kikâl haw kha pang zing in a ki um a, lungdam um ma ma zing a, thugentu â dingin le a nuam ma ma zing a, a ziak chu a ban cha chi kha nuam ahi chu. Chuleh bangzat hem in kumtuang â ding ah i Lalpa Jesu Khrista'n i gitlona, ei silthiang piakna, ei ngaidamna i mu chian, i het chian ngei ka kinêm a, zia i lawtin theina ding uh tha leh zung ate, pauchapna ate, hung pangtute haw zosia leh participant, zia gual kha um theina ding ah panlatute haw zosia leh zia program hun sung ah i chai sin leh thingpi dawn dingte ahiloleh nêk theite haw bang ei tuak piak leh ei siam piakte chung in kipâk thu ka hung gen ahi. Seminar nei ni khan, a chai ni khan, hun haw hung sawt ta hi ziakin bangma kigen man bêk set lo in a ki um a. Chuleh, ban nei tak ah kigen ahi ziak khan Security of Salvation ti haw leh Sin After Salvation ti kha kigen man bêk set pua. Hilele Pathian thu ahi ziakin zilto simto tho ding ahi ziak u leh i hi ziak un kuama i buai ding ka taksang pua, bang hem ti hethiam lo khenkhat i um khâk ahileh pan i lâk khawm u, i kihil ding uh ahi ti hi a vêl in hung gen kit nuam a. Tuni tak ah hin i thupi ding uh ahileh, gen taksa gual in kochuam ei phatchuampite pagiatna hung gen ding ka hi. Kumtuang lopina lampi zuan ah chiate i hiu a, vangam kinepna nei ah vangam khawpi zuan ah chiate i hiu a. Zia kumtuang lopina zuan ah i chia zing lai u chun kochuam ah chun phatchuampi i nei u. Zia kochuam ah i phatchuampite chu a ban ban in i gen u, tunin a pagiatna gen ding i hi. Zia kochuam ah i phatchuampite a pagiatna chu Khrista taksa bâkte ah pang in na i sêm thei ahi. ka ti chu, Khrista taksa bâkte a pang in i Lalpa Pathian na i sêm thei uh ahi ti hi ahi. Tuni tak ah i thupi ding, i Bible châng simna chun ei gen ta, Khrista taksa bâk ah um in i Lalpa Pathian â dingin nasêm thei chu piangthak chate kochuam ah umte bep i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Gingtu piangthak khat chu kochuam ah phatakcha a hung khanglet ah maw, kochuamte duatna leh kochuamte lungsiatna nuai ah phatakcha a hung khanglet ahi chun, zia gingtu chu Pathian na sêm dingin a kisa zo thei ahi. Ahiloleh Pathian na sêm dingin a khanglian ahi ti thei ahi. Pathian doidan hinkhua zia gual mite chun a hung mang thei uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gual gingtu chu Pathian na sêm thei, Pathian nasêm tâk hung hi pan ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia khawvel gam ziang ah hinle en leu chin, gam nasêm ding ahiloleh nam nasêm ding, a diak ah politics kihel dingte haw ziang le, khawvel pilna thiamnate haw neu khat khat bêk ah nisin hun sin ah hin a het veu, a khang veu a ngai a, taksa le a hung piting uh a ngai ahi. Khawvel khawhetna khan bep puai lo in taksa le piting deu chu a hung ngai sek ahi. Zia gual ah hetna neite taksa le hung piting tawte haw chu nam nasêm ding ahiloleh gam ah politics ah kihel ding, zia haw vaihawm ding, khawvel vaihawm ding ziang ah chun le zia gualte bep chu mat tâk ahiu ahi. Zia gual deu ah chun thagau lam ah i Lalpa ding ah mat tâk, i Lalpa nasêm dingte haw chule taksa i khanlet ban ah thagau lam ah i khanlet ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu khoi tak ah khang lian ding? Kochuam ah a khanglet ding ahi. Kochuam pawlam ah khang lian kiti chu Lalpa nasêm dingin ahi theilo ding ahi. A ziak chu kochuam chu i Lalpa taksa bâkte ahi. I Lalpa Jesu Khrista a luchang, eihaw a taksa bâkte i hiu a, eihaw a bâkte lak ah panglo mun chuam kei a hung kipat ah ama nasêm ding kiti chu aman pom lo ding ahi. I hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun Pathian nasêm ding ah mat tâk i hung hi theina ding ah chun kochuam ah i khanlet ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khawvel vaihawmtu dingte ziang chule i gen taksa gual ah chun taksa ziang ah leh a kisiam khat deu ngai ahi chu maw. Migilo ma ma ziang, mat theilo, chi kham kham ziang khat chu kua he vaihawmtu ding a tel lo, kua he vaihawmtu ding a doi ding? Taksa piting, midangte haw tawh bang i ti ti ei pau chu bang he, midangte haw tawh kidil dan thiam maw, midangte haw tawh kiho dan, midangte haw tawh umkhawm dan thiam, zia haw chu hotu lian dingin i hung doi sek ahi. Zia chu ka vak gen ahileh, kum kit ah hi election um ding ahi ta. MLA kitelna um ding ahi ta. Midangte'n bang bawl leu le kochuamte'n i het ding uh ka doi ma ma khat, i thupi tawh, i tuak le hi bêk lo, i thupi hung taisan in hung gen vak ing ka ti. Zia chu bang a hem i ti leh, kochuam khat, Khristian khat, piangthakcha khat i hi ziak un, hun lemchâng um hen lang, bang gual in i doisak um leh le, vote haw hi a vêl ah i va kiak lo ding uh ahi ka ti nuam ahi. Khristian gam hi, Khristian ka hi kiti hileh le, election phat phat leh pakhat in le vote li le nga kha thei, kisuang ma ma, kipâkcha ma ma, bawl thei kisa ma ma kiti chu ka doi puai. Midang in bawl leu leh ei haw bawl dai tiu ka ti nuam ahi. Bawl lo ding ahi. Bawl ngai lo ahi. Diklo tak in vote i khia ua, a hung ting u dik tak in na sêm thei diak pua, a votete maw ahi ka ti nuam ta ahi. Ziaziak a chun i tin lo leh tin da tai tiu, a khawk puai. Eima a i hiat thei le hi, maw, chu poimaw ka sa ma ma zing a, khawvel mite ei mu a le, aw amau hi chu, ei ti thei ding kha puai. Chief agentte haw'n, nang thiam chu lam va ki kit in, sum sâng nga pe nang ka ti leu le khiat da mai hi tiu, a khawk puai. Sâng nga chu ni khat ni ni khêl mang diak lo ding hi. Hilele i kumtuangpa Pathian ei muna chun kumtuang a mêlsia ding ahi ti het ding ahi. Zia haw hi. Zia haw hi kochuam ah pulpit ah le gen ngai ka sa tai, i gam dinmun kei la maw, ngai ahi. Hi kha chun ei un pan i tiu, bawl ta puai tiu, zia gualte kha i bawl lo ding ahi. Zia gualte chu Khristian piting i ti thei ngai lo ding ahi. Zia gualte chu kochuam dik tak ah khangliante hiu kiti thei ngai ngai lo ding ahi. Ken chu ti thei ngai ngai lo ding ahi. Pa Pathian in le ti thei ngai ngai dingin ka taksang lo ahi. Ziaziak a chun, Pathian nasêm ding, Pathian a, Pathian chawksa, a thisan ah a leisa, a chawksate i hi tâk ziak un, i taksateu haw chu ama min lopina dingin mang zawi tiu. Mite etton tâk, mite an a phalam ah etton thei uh hi ding un mang hi tiu ka ti nuam ahi. Mite thunun thei, na phalam ah khawvel mite etton tâk i hiu ngai ma ma zing ahi. Khristian piangthak chate haw le i hung pitin phat tak ua leh, Lalpa'n ei u mangcha in a na chu hung sêm ding ahi. Ka ngaitua sek a, Pathian nasep ziang hile maw, eima ut thu a va kipat ah, va pan ziang sâng ah kha, kochuam ah khanglet phot, seilet phot kha poimaw ma ma ziangin ka mu ta. Ka ngaitua, i Lalpa Jesu Khrista khu en leu chun, i Lalpa Jesu Khrista khu khawvel in mihing in a hung piang a, kum 30 vel a hung khang a, kum 30 ah kipat kum 33 leh a kim, kum thum leh a kim vel sung ah chun Lalpa Pathian in a sep ding a ti zosia chu a hung pitin phat ah chun a sêm piting thei mai ahi. Zia gual ah chun Lalpa nasepna ding chu khoi lam ah bang gual ah bang ding ah pan ding a hem ti kha, ha buai ah i buai masang un kochuam in phatak chan khangto phat leu in Pathian in ei mat nop phat phat leh ei sep ding ah a guat cheng chu aman ei sep pitin sak mai ding ahi ti muang ngam hitiu. Zia ding ah chun kisai tiu. Zia chu aman ei siam in, ei khansak in, ei pitin sak in, a sep nop chu eima mangchan ni khat in leh a sêm puting thei hi ti taksang hitiu. Pathian in nang sep ding ah a hung piak bang ahi, la het nop tak tak leh kochuam ah la khanglet a ngai a. Zia tak chuleh aman kum khat a hung sepsak mai thei, kum ni a hung sepsak mai thei, kum 10 a hung sepsak mai, ni khat a hung sepsak mai thei a khawk puai. Ama ti dan, aman eima sep ding ah ei piak cheng kha i sep pitin man nâk leh hun ahi. Hi chu i hetmil lo dingin doi ka sa ma ma zing ahi. A bang chu i ta leh, mihing chu naupang neu nalaite haw leh piting i sak tin haw ziang inle, a hun leh a mun zil ah chun hi khial bawl khial chu i nei thei tham ahi. Ahinla piting deu tate haw chun hi khial chu a hung tawm zaw deu maw. Chuleh a poimawte haw chu i sepsak thei deu ahi. Naupang neuchate sep ding ah i piak tawh, a lian zaw deu khanglaite sep ding i piak thei tawh, nupi upa, nupi la upa late sep thei tawh, a têk lamte sep thei i kipiak sek kha kibang lo ahi. Maw, kibang lo ahi. Hi chun Pathian in nang sep ding, kei sep ding a guat um ngei na. Zia chu kochuam ah pat chun i sêm puting thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian in Khristian gingtute haw chu kochuam in chawmpi dingin duat in khansak in, a na chu sepsak ding ahi ti i taksang ding ahi. Kochuam, Pathian na sepna ding ah chun bang gual ahi le i sep ding? Thagau mangthaite haw kumtuang hinna a nei theina ding ua, piangthak hung hiu ahi chun, a mangthai dingte haw hinna, pianthakna a hung nei theina ding mawpuakna lianpi nei ua. Zia chu Pathian kochuamte nasep ding ah poimaw masa pen chu ahi. Chuleh Khristian gingtu chanpiteu â ding i sep uh, ziate haw chuleh Pathian gam nasepna hi kit ahi. Van ah i in ding uh Pa Pathian kiang i tun masang ua maw, i nasep ding uh chu ziate haw chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia i sep dan dungzui ua chu i Lalpa'n kumtuang lopina ei la pe ding hi nalai te hi. Mi vangpha tak i, eihaw gual mi vangpha um lo ding ahi. Suapite haw, eihaw sâng mi vangpha zaw um lo ding ahi. Ngaitua a, piangthak, khawvel ah piangthakte bep cha, gingtu piangthakte haw bep cha i hiu. Lalpa ding ah hinna maw, hun lemchâng nei thei chu i piangthakte bep i hiu ti i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Khawvel ah Lalpa â ding ah hing thei kiti chu piangthak chate bep i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Pathian â ding ah hin theina lemchâng, hun lemchâng nei chu piangthak chate bep i hiu. Tunin Khristian khat i hina jâl in, kochuam nupi pawlte'n nau et ding, Khristian i chanpite kipâkte kipâkpi ding, date dapi ding i hina in a nei u. Pathian â ding ah hin theina lemchâng, Pathian â ding ah kalsuan theina lemchâng a nei u. Mi tampi chia khawm diu ka taksang ahi. Thil neucha, man lo a bang. Hilele, la Khristian chanpi, amau â ding ah la nasep, amau â ding la thilbawlte kha Pathian â, Pathian min a kalsuan la hi chun Pathian kipâkna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Midangte seppiak ding, Khristiante mawpuakna, hi chu kochuam ah a diak in a poimaw ahi. A ziak chu, example dingin i Lalpa Jesu Khrista vak sim vak len Bible châng, zia Bible châng hi vak sim khawm i ti ve. Chanchinpha Mathai na ziak bung 20 na, Chanchinpha Mathai na ziak bung 20, châng 28. A pêk ah chun pêk 32 na nuai ahi. I Bible thak ua hin pêk 32 na nuai ah, Chanchinpha Mathai na ziak bung 20, châng 28 vak sim khawm i tiu. Sim i tiu le. Mihing Chapa hial hile, min a na a seppiak ding ah hung ahi pua'n, nasêm ding leh mi tamtak tatna ding ah a hinna pia ding ah hung ahi zawi, a ti. Jesu Khrista ziang kha le mite'n na a seppiak ding un hung ahi pua. Ama chun midangte na a seppiak ding, midangte'n hinna nei theina ding uh a hinna pe dingin a hung ahi zaw nalai ahi. Tunin nang, zia chu Lalpa a ko, ama nungzui ka hi la ti ahi chun, nang kha min a hung seppiak dingin ngâk ki, kinêm ki, nang mi na la sep ding. A poimaw hileh la nei la lam le la piak ding, la hinna nangawn le la piakdaw ding ahi ti a kichian ahi. Zia ding ah chun Khristian piangthak chate khawvel ah hin hing nalai, um nalai i hiu ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista chun van lopi ah lalchutpha hung nusia in khawvel in migilote na sêm dingin a hung kipia ahi. Tuni'n nang leh kei kochuam khat smart tak a um ding, zukham ahiloleh mi phalo deu i sakte haw kha le ho lo ding. Hi chu Khristian diktakte, kochuam diktakte um chan hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei kha pha thei pen kichei ding. Lam kiang vel lawi leh pai hi ziang leh le a dukdak lo deu kha, limsak lo mai kiteu a kha, kochuamte hin dan diktak hilo ahi. Khawvel dan ahi zia chu ti i hetmil lo ding ahi. Jesu Khrista'n a lalchutpha, van lalchutpha, vansawlchâkte'n a chawihoi chim lo ua um pa chu nang leh kei nasêm dingin, migilo a mêlma te haw nasêm dingin a hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu i Lalpa ahileh, nang leh kei in i mawpuakna chu bang ahi diam? I nasep ding chu bang ahi diam? I ngaituana'n um chiat in. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a hung na ziak chu Pa Pathian ti dan sêm bukim dingin a hung ahi. Ziak ah chun eihaw le i piangthak ua kipat ah hin zia thagau chu nei ah maw, zia mite â ding ah hin theina, mite â ding ah seppiak theina thagau ngaituana chu nei ah i sep ding uh ahi, i um ding uh ahi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. Bible châng Hebrai bung 13-na leh, en ing ka, Hebrai bung kua. Hebrai bung 9, Châng 13 leh 14 vak sim hitiu ve. Pêk 328-na nuai ahi. Hebrai bung 9, châng 13 leh 14. A ging in vak sim khawm kit hitiu. Kêlte leh bawngchalte leh bawngla vutvâmte thisan kithêk um in bawn, taksa pawlam a thiansak leh Khrista thisan, Pathian kiang ah mêlhemna um lo, kumtuang thagau jâl ah kilan chun, nasep thisa ah kipat chun, a sia leh pha hetnau chu Pathian hing na sêm dingin bang gual bep in a hi thiangtho zaw ta bep diam? Suapite haw, zia hi nang leh kei a ahi. Nasep thisate a ti a, a zaw leh Jesu Khrista silthiang hitate chu, i sia leh pha hetnau chu Pathian hing na sêm dingin bang gual bep in a hi thiangtho zaw ta bep diam a ti chu, nang a a hi thiangtho na em? A hi thiangtho phâk lo ahi chun Jesu Khrista thisan kumtuang ko luana a chu silthiang khâk lo i hi kha ti aw ti lau um ding ahi. La sia leh pha hetna chu Pathian hing na sêm dingin bang gual in hi thiangtho in a um em? Hi thiangthona um lo hileh chu ngaitua kham ding in a. Jesu Khrista thisan luangdok chun ei hukdam bep hilo in, ma, Pathian na sep piak theina, Pathian â ding ah sep piak theina leh ei pia ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kuale Jesu Khrista thisan a silthiang hilote chun Pathian a nai thei pua a, Pathian na le a sêm theilo ahi. Nang mi vangpha la hi, kei le mi vangpha ka hi. Ma, Pathian na sêm theite i hiu, mi vangpha tak hiu ti kihetmil lo ding ahi. Lan i sa sek u. Lal nasêmtu ginum hi la nuam em? Thisan ah chun hi theina a um ti maw? Lan i sa sek u. Khristian labu, sualpha tawh kithuapen khan 138-na khan a la um ahi. Maw? Chupite haw, Pathian nasep theina chance nei chu nang leh kei. Hun sawtpi neilo ding hi, khawvel i hin sung chomcha bep ahi, sêm thei dingte hi nalai hi ti i hetmil lo ding ahi. Zia khawvel ah i um nalai ziak uh hi bang ziak ahi diam i ti ahileh, mu theilo Pathian nasep theina ding maw, Pathian nasêm dingin i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. A leh, mu theilo Pathian na chu bang ti sep ding? Question lianpi ma. Mu theilo Pathian na chu bang gual ei sep ding uh ahi diam? Chupite haw, i hetmil lo ding a doi um chu, gingtu dangte, Khrista taksa bâkte lak ah pang ah na i sep piakna ahin, ma, gingtu dangte haw â ding ah kochuam ah pang ah na i sep piaknate haw chun mu theilo Pathian na i sêm ahi. Ma, mu theilo Pathian nasep theina um sun chu ziate haw chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in i nasep dingte haw ei musak intin, chanchinpha gennate haw in le pan i la thei, i pang thei ahi ti kihetmil lo diu ahi. Chuleh, i Lalpa Jesu Khrista i lungthim tak uh hepina i nei uh ahi chun, ama nasepna chi khat ahi, lam chuam chuam in Pathian na i sêm thei uh ahi. I hun, i thil neite, i sum leh pai, a dang dangte haw in le Pathian na i sêm thei uh ahi. Chuleh, Lalpa Pathian nasep kit khat chu, ama ah kipâkna nisin i hinkhua uh hi, ama doi lam, ama doi lam bawl hile ama nasepna ahi ti i hetmil lo ding. Ama hepi lo a, ama doi lam bawl lo a, maw, ama nasep ding chu Lalpa'n a doi lo ahi, i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka, Pathian ah, maw, Pathian pa, Pathian hepi lo a, ama kipâk lo a, ama nasep kiti chu aman a doi lo ahi. Aman a kipâkpi pua, pom lo ding ahi. Chuleh, kochuam ah khanglian a, lunggil tak ah i sia leh pha hetna Pa Pathian nasêm ding ah sawl i hina kimu, kihe a sep kha Pathian kipâk lam, zia chun lawtinna um ahi. Khawvel ah i hinna ziak khat vak sim nalai hiti, kum thupi'n le i la mang kha ua. Sam number 116-na ahin hung sim ing ka ken. Sam number 116-na, châng 8 leh châng 9 hung sim ing ka. Châng 8 leh châng 9 ah chun, Ka hinna thina lak ah kipat, ka mitte mitthi lak ah kipat leh ka kengte kipukna lak ah la hu khing ta ngal a; tichun mihingte gam ah hin Lalpa âng ah chia bep ka hi. Châng 12-na hung sim to ing ka. Ka chung ah a thilbawl phat zosia ziakin Lalpa kiang ah bang a hem ka piak thuk ding? Ka chung ah thilbawl phat zosia ziakin Lalpa kiang ah bang a hem ka piak thuk ding? Lalpa'n la chung ah bang thilpha a bawl em ti le he chian nam? Thilpha bawl tampi a nei dan ah khan ka gen tai. Khawvel i hin theina ding ua mu theite, mu theilote kiningting tak mai nei pi. Zia chu taksa thil in ahi. Zia khêl lam ah chun kumtuang hinna, kumtuang malsawmna chapa chang khat neisun in ei pi ahi. Zia sâng ah chu lopi zaw um puai. Pathian in i chung ah thilbawl phat thupi pen chu a chapa chang khat neisun ei pi. A chapa chang khat neisun i Lalpa Jesu Khrista thisan ah i gilona a sil thiang, gehen mei ni lak pat ah ei hukdam ah van gam ama kiang tung ding ei tatdaw hi ti i hetmil lo ding ahi. Zia Pathian in ei hepina i piak thuk theina mun dang um puai, kochuam bep ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khrista taksa bâkte lak bep ah chun Pathian i chung ah phatna i pe thuk thei ahi, i thuk thei ahi ti hetmil lo ding ahi. Pathian ka chung ah phatna ka thuk nuam hi tia mun dang dang ah ka bawl chu hi theilo ahi. Dik theilo ding ahi. Ka insakpa a pha talua, ka insakpa chung ka kipâk etsakna'n ka inthangpa kiang in, Sa va huan ka e, ti chu thil dik lo ahi chu maw. Simple tak a chu. Insakpa kiang kipâk leh insakpa kiang bawl le chu la, inthangpa kiang kipâk leh inthangpa kiang bawl le chu la. Pathian chung ah ka kipâk hi, Pathian ah kipâk ka hi ti ama um lo na hial ah, ama hepina piak thuk theilo ahi ti i hetmil lo ding. Ama i piak thuk nuam ahi chun ama taksa bâkte, a kochuam chu a poimaw ma ma zing hi ti i hetmil lo ding ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 12-na vak sim ing ka, châng 26-na chun hitin a kizik a: Kuale ka na a sep ding chun ei zui hen, keima umna chun ka nasêmte chule a um diu ahi. Kuale ka na a sep chun zia mi chu ka Pa'n chawihoi in a, kuale ka na a sep ding chun ei zui hen, keima umna chun ka nasêmte chule a um diu ahi, a ti. Jesu Khrista kochuamte luchang ahi. Kochuamte chu taksa bâkte ahi ua, ziaziak ah chun ama nasêm nuamte chu a taksa bâkte ama ah chun um ding ahi ti a gen chian ma ma zing ahi. Pathian ei hepina thuk theina um sun, thuk theina mun um sun chu i gingtu chanpite hepi chuleh kochuam ah Pathian nasepnate haw hi Pathian in ei hepina i piak thuk theina um sun ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mite'n le a gensak u, a dik ma ma chu Jesu Khrista nungzui ding, Jesu Khrista nasep piak ding i ti tak leh chu eima lam ah i kipiakdaw ngai maw. Eima lam ah bang hem, haksatnate thuak, haksatna bep genlo i kipiakdaw a ngaina hun tampi um sek ahi. Hileleh haksa ma ziang leh le i chan ding, ama ei hepina leh i maban ah i chan dingte i ngaitua ahileh sep tha nop um ahi. Haksatna tampite chule pal theng ta ahi. Khawvel gam nasep thupi tak takte sâng in Lalpa nasep chu a thupi pen, a lopi pen ahi ti i hetmil lo ding in doi um ka sa hi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 14 châng thumna chun hitin a kizik a, vak sim ing ka. Bung 14 châng thumna chun, Chuleh, nang uh â ding ah mun ka siam leh hung kit ing ka tin, ka kiang ah um dingin hung pui ding ka hi, ka umna nang uh le la um theina ding un. A bu lui zawk khen leu chun, Nang uh â dingin mun ka siam, ka siam zaw phat leh hung pui ding ka hi, a ti ahi chi. Ka siam leh a ti. Ka siam leh a ti leh siam lo thei ding a bang thei min a kilet kha, kha bu lui pen kha hoi ka sa ka vak gen thu ahi. Lalpa tawh kumtuang ah chêngkhawm ding, kumtuang ah umkhawm dingte haw i hi tâk ziak ua chun, zia khawvel ah hin ama nasep lo chu upai um lo ti ti um a. Ama nasep chu a lopi a poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Van ei Pau chun ama doi gual nasêmte chu a chawihoi in a hepi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Lei taksa ziakin le maw, nu leh pate haw in cha thumangte haw chu a duat deu a, a lungsiat deu sek ui chu la. Zia gual chu ahi. Chuleh, van a i Pau chu maw, khawvel a i pate gual, i pa gual ngei ngei i mat thei tak kha leh maw, malsawmna tak tak mai i chang ding, i experience ding um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ama nasep hi a poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible châng vak simna lai hitin, Malaki zia vak sim khawm leng ka nuam a. Malaki bung thumna hi vak sim khawm ti ve. Malaki bung thumna a pêk ah chun pêk 1248na nuai ahi. Malaki bung thum châng 17 leh 18. Pêk 1248na nuai ah. Pêk 1248na nuai, Malaki bung thum, châng 17 leh 18. A ging in vak sim hitiu, sim tiu le. Sepai honte Lalpa chun amau chu kei â ahi'ntiu in, thil ka hun bawl ni phat leh amau chu ka gochan bikte hi'ntiu in, min a na a sep piak a chapa a duat gual un, amau chu hawi ding ka hi. Zia tak chuleh, midik leh migilo kikhiak dan leh Pathian nasêm leh sêmlote kikhiakna muchian tan la. Pathian nasêmte leh sêmlote hetchianna, muchianna hun chu hung tung ding ahi. Zia masang ah chun suapite haw, tu hi ei hun, i sep thei hun uh ahi, i sep thei phat uh um sun ahi ti hemil lo in, gunchu tak in nasep pha lam ah chun tawm ngaisua hitiu ka ti nuam ahi. Tita ziakin le ei la zik, ei la til kha ai chu. Tita bung nina châng 11 ah pat 14 kha sim leu chun, nasep pha ah tawm ngai dingin ei la ti tak mai ahi. Ziaziak ah chun Pathian nasepna ah hin gunchu tawm ngai, thanuam dingin i Bible in ei zilsak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, Pathian in ei u gingtute haw hi a na i sep piak theina ding lampi chuam chuam ei bawl piak a. Pathian in a na i sep piak thei bep genlo, ama lopina i piak theina ding lampi chuam chuam ei bawl piak a. Ziate chu bang ahi diam i ti ahileh, a tam talua, gen seng lo ding ahi maw. Gingtu dangte haw sâng ah, siampi ting ah i hung um theina ding ah lampi ei siam piak tampi tak mai um ahi. Eima mimal chiat ah tawm ngai ah Pathian nasep theina kha i kihawldok ah, zia chu pan i lâk ding poimaw ahi. Hi chu Pathian kipakna lam ahi. A diak in kochuam ah, kochuamte nasep piakna hi Pathian nasep piakna ahi ti i hetmil lo kei dingin doi um ka sa hi. Chanchinpha gen zâknate ah bang in tu chung ah le mun chuam chuam phat ah participant hung pang thei, seminar na hung pang theite haw kha, kua kua'n bang la gen ziak ua, bang gual a pan i lâk ziak ua hung pang a hem ka he puai. Ziate haw vêl kha a sêm thei pawl, a pang thei pawl, evangelism â dingin maw, a pang thei um hitin, gingtu dangte siampi tingna ding ah pang thei pawl um hitin maw, i pan theina a zâk chuam chuam um ding ahi. Nang la sep thei tiang la sep nuam lo a, nang la sep thei tiang, la bawl thei tiang la bawl nuam lo ahi chun a buai khat um ahi tina ahi. A ziak chu Pathian gam nasepna hi maw, mi pakhat bep in vak sep bukim ziang theina hilo ahi chu. Ziaziak ah chun kochuamte i ti sek maw, kochuamte kha poimaw ma ma zing ahi. Pathian na chu mi pakhat in vak seppi tin ziang sak, vak sep bukim ziang thei thil hilo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Lungthim ei pankhawm u, taksa i sepkhawm u chu Pathian doi lam ahi. Chuleh, kochuam ah i phatchuampite pagiatna ah i gen, tu i gente haw chu Pathian nasepna ah maw, Khrista taksa bâkte lak ah pang ah, ama na sêm thei i hina ah chun i het ding a doi um ma ma zing chu Rom bung 12, châng 1, châng 2-na khu le ahi. Hung sim ing ka, dan leh i gen khial le hin hoilo zaw ding ahi. Rom bung 12, châng 1 leh châng 2-na hi hung sim ing ka. Rom bung 12, châng 1 leh châng 2-na chun, chutichun suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual a pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in. Gingtu Khristian piangthak chate, khawvel ah i um nâk lai ziak uh hi, i taksa ngei zaw Lalpa na i sep theina hun lemchâng uh ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. A vêl in hung gen ing. Gingtute, zia khawvel ah i um nâk lai uh hi, i taksa ngei zaw Lalpa na i sep theina ding uh hun lemchâng neite i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Zia hin i hi thei um sun chu bang a hem i ti leh, Lalpa, keima ka hung kipia, zia tiang bep hi ka hi thei ti ama a kisurrender maw, ama a kipiak thâk, ama kipuisak, ama doi gual bawl kha poimaw ma ma zing ahi ti hetmil lo ding ahi. I hetthiam ding uh doi um ma ma zing. Mi tamtak in a het lo, ei un i het ding uh ka doi ma ma zing chu, i hinnau bep gen lo, i ti leh chu a dang zosia a hawp kha ta maw. Zia khawvel ah i thiamna ahiloleh i nei i lamte haw zosia hile, Pathian in ama na i sep theina ding ei piak ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. A vêl in hung gen ing. Khristian piangthak diktakte haw'n i hetmil lo ding uh doi um ma ma zing chu, zia khawvel ah i nei i lamte haw zosia leh i hinna zing hile Pathian in ama na i sep theina ding ah ei piak ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Zia hi Khristian tamtakte'n helo hiu, ei un vang hemil puai ti i hetdaw thak ding uh ahi. Pathian in ama na i sep theina ding uh ei piak ahi. La khawhennate haw leh nei leh lamte haw leh la hinna kha leh Pathian in ama na la sep theina ding a hung piak ahi ti la hetmil lo ding ahi. Chuti lo hileh Pathian in a nop phat phat leh a nop nop a law thei, la hinna, i hinna nangawn leh a nop nop a law thei hi ti hetmil lo ding ahi. Pathian na sep theina ding a hin, i sep thei dan zat chuam chuam min tin dan khan leh ka gen ta. A diak in khenkhatte haw chu khanglai i um a, khenkhatte haw chu mi dam thei i um a, ahiloleh khenkhatte haw chu thil hi thei deu, ahiloleh khenkhatte haw chun insak inthangte haw tawh kilawi phatna nei thei deu, lawi leh pai siam thiam deu maw, ahiloleh khawtâng mawpuakna neite, ahiloleh sum leh pai a malsawmna domte i um chu, ziate haw zosia Pathian in ama na i sep theina dingin ei piak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziate khêl lam ah chun Pathian in thagau lam thilpiak, thagau thilpiak ti hi maw, thagau lam malsawmna a bei talo ding, Pathian hepina leh lungsiatna ei pia, chuleh a thu ei pe nalai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hi kha chun i hetthiam thei ding un hin hung gen leng, eihaw hi Pathian sumkawlveina ah ei kipia ahi ti kha i hetmil lo ding ahi maw. Pathian sumkawlveina ah ei kipia, ei kimangcha ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung kit masang a, zia Pathian ei piakte haw i matchâk ding uh ahi. Nasa mai i matchâk ding uh ahi. Bible i sim leh i Lalpa Jesu Khrista cross a thi ah khan, Rom sipaite'n a nâk chei chan a dawt u, chei ah a dawt u khan thisan tawh tui a hung luangdok ti kha i mu ahi. Zia chun bang etsak e? Thisan leh tui a hung luangdok a, zia chun, kumtuang â ding ah ka gitlona a sawp thiang a, a hepina Calvary ah chun hukdam ka hi, ti i mu thei, i he thei ahi maw. Ziak ah chun Lalpa'n i taksa le i thagau le, ama â dingin ei chaw ta ahi. A hinna thisan in ei chaw ta ahi. Kei, kei â ka hi ta puai, ka utdan dan ah um thei ka hi ta puai ti kihetmil lo ding ahi. I thi inle, i hin inle, eima â i hi ta puai, eima thu hi talo hi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun keima hi ka utdan dan ah um thei ka hi ta puai, kei thuneina um ka hi ta puai ti i kihetmil lo ding ahi. I Bible in hitin a kigen a, Rom bung 14na, châng 7 leh châng 8 ah chun, Kuama eima â ding bep ah hing i hi puau in, kuama eima â ding ah thi le i um diak puau hi. I hin unle Lalpa â ding ah hing i hiu a, i thi u leh le Lalpa â ding ah thi i hiu hi. I hin unle, i thi unle Lalpa â i hi zing ui ti i hetmil lo ding ahi. Khristian piangthak chate haw zosia chun i hin inle, i thi inle Lalpa â ka hi ti hetmil lo ding ahi. Zia chu ahi ziakin eihaw hi bangti lawm lawm ah lopi le bangti lawm lawm ah vangpha i hi ta vem ti hi i kingaitua sek ding ahi. Khrista ding ah kithoina hing leh thiangtho leh pomtâk, Pathian pomtâk hi thei ding ah i um mai u chu a lopi talu ahi maw. Kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pomtâk ding ah um thei Khristian piangthak chate bep ahi ti i hetmil lo ding ahi. Masang ah khan eihaw le migilo, Pathian lungnatna chate, mangthai dingte i hiu. Hile Jesu Khrista thisan jal in Pathian pomtâk hindan mang theite i hi tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun gentheina, haksatna khawvel ah hin bangzat um le le maw, paltheng tâk ahi, paltheng ngam ahi a ziak chu van thupina, lopina chang dingte i hi ziak un ti kha i hetmil lo ding ahi. Tawpna dingin, Pathian nasepna kiti hi maw, Pathian min ah mi pakhat â ding ah na la sep ahi chun, zia chule Pathian nasepna khat ahi ti hetmil lo ding ahi. Chule Pathian biakna chi khat ahi ti le hetmil lo ding ahi. Biakna i ti tak ei mite'n, ei gam Khristiante'n leh, gamdang le i tho hi, gamdang gen dai tiu, ei gam i mu chian ngei ngei leh experience ahi ziakin ei gam ma gen ti. Biakna kiti hi maw, mi khenkhatte haw kikhop hun ahi tak leh kichei deu a, biakin kai a, zia biakin ah Pathian ni leh ti tiu a, biakin Pathian ni leh kichei ah biakin kai ah, a hun bik dakkal bangzat hem sung hem kha Pathian biakna nei a, in lam i chia, in lam i tun tak leh i van i ni kipuante theng a, a chawlkâl nidang pum lumpi kha Pathian hephalo, Pathian neilo gual ah um zing kiti kha biakna hilo ahi. Chuleh, a hun bik nei ah maw, a hun bik nei ah, a mun bik nei ah, ahi didan bik um ah Pathian biak kiti kha maw, Pathian biakna ding ah chun a dik theilo ahi ti tu zan in i het ding ka doi ahi. Zia chu Pathian â dingin a kifit pawt a lui ka ti nuam ahi. Bangziakin Pathian chu thagau ahi. Pathian thagau chu mun khat bep a lo a chia, zia mun bep a chu lo a biak a, mun dang mawngmawng ama le het phâk lo chu biakna dik ahi puai ka ti nuam ahi. Pathian pomtâk biakna hi theilo ahi ti kha i hetmil lo ding a. Ni khat, a hun bik um, a mun bik um, ahi didan bik um ah Pathian biak kiti chu, ama biakna dingin a ting puai, a doi um puai, a dik puai ti i hetmil lo ding ahi. Pathian chu thagau ahi. Hun zosia, mun zosia biak thei ahi. Ahinla Pathian chate haw i kitilhat theina ding leh Pathian thute i zil u, tu i gente haw chule i het theina ding un i kipawlkhawm sek ma ding ahi, a poimaw ma ma hi si le. Hile zia bep hi Pathian biakna i gel u maw, biakin pawt tak leh Pathian biakna bei ta gual ah kigel kha diklo ahi. Pathian ni leh Pathian biak ah thawtan ni kipat kigin ni tiang i ut dan dan ah um zing kha le Pathian biakna tawh kituak lo ahi, diklo ahi. Mun khat ah Pathian va biak ah, a hun bik nei ah, ahi didan um bik ah Pathian biak kiti kha Sap ten ritual service a ti u maw. Ahi ti dan kilawm ka bawl mai mai kisuak intin, Pathian thagau, Pathian thiangtho biakna ding ah chun zia gual chu a tinglo ahi ti i hetmil lo ding ahi. I gam Khristian tam tak in zia a he lo ahi. Eihaw'n i het ding un doi um ma ma zing ahi. Pathian in ama bia dik tak dingte a hawl ta ahi. Tuni eite a dik in Bible hung sim ing ka. Chanchinpha Johan in a ziak, zia vak sim khawm ti ve. Chanchinpha Johan in a ziak bung 4, châng 23 tawh 24 hi sim khawm tiu. Chanchinpha Johan in a ziak bung 4, châng 23 tawh 24, pêk 140 na nuai ahi. Pêk 140 na nuai ahi. Ei mu ta pawl a dingin vak sim chiat hiti ve, ngai deu in vak sim chiat hitiu. Johan bung 4, châng 23 tawh 24 sim tiu le. Ahi'n, a hun tung ding ahi tai, tu'hin le a tung ma ahi tai. Zia hun tak chuleh Pathian bia tak takte chun Pa chu thagau leh thutak in ho ding ahiu. Pa'n zia tawhbang mi chu ama ho dingin a hawl hi. Pathian chu thagau ahi'n, ama ho dingte chun thagau leh thutak in a ho ding ahi, a ti. Zia hi Pathian biakna dik tak, Pathian a doi, kithoina hing leh thiangtho leh pom tâk a la ti kha zia chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian kipâkna lam, Pathian pom tâk, kithoina hing leh thiangtho leh pom tâk a ti kha poimaw ma ma zing ahi. Ziak ah chun Pathian i biaknau chu hun bik bep, ahiloleh mun khat bep kha ahilo dan i het chian sem ka dei. Tu i simna chun le gen a, khat hung simna lai ing ka. Korinth khatna bung 10, châng 31-na hung sim ing ka. Korinth khatna bung 10-na, châng 31 ah chun hitin a kizik a: Chutichun, la nêk un le, la dawn un le, la thil hi taphot un uh chu Pathian lopina ding bep in hiu in, a ti chu. Pathian lopina ding bep ahi ding. I hi zosia, i bawlna zosia, biakin ah i va um sung bep kha Pathian lopina ding ahi ding hilo. Zia biakin i nutsia nung tak kha le le, i nêk a le, i dawn a le, Pathian min lopina ding i bawl ding ahi. Zia chu Pathian in a doi dan ahi. I gen gual ah chun Pathian biakna chu hun chom khat, mun khat ah va mat a, chawlkâl ah nidangte haw zosia eima doi dan a um mai chu vang biakna dik ahi puai. Pathian pom tâk le hilo ahi. Pathian chu thep ding gual hilo ahi. Pathian pom tâk biakna lopi tak mai i nei theina ding ah i hin ding uh ahi. Mun khat ah, dan ka gen gual khan a hun bik nei a, ahi ti dan mawng khat um, Pathian va biak kiti pen kha maw, ritual service mai mai hi Pathian kipâk lo ding ahi. Hi kha chun kochuam kumtuang lopina zuan ah i chia zing lai ah, kochuam i phatchuampite a pagiatna chu Khrista taksa bâkte lak ah pang in Pathian na i sêm thei ahi. Hi chu ei u ahi, a sêm theite, piangthakchate bep hi a sêm theite, Pathian pom tâk ah i um theina ding ah, i kizil tilna, i khanto theina ding ah doi um pen, a poimaw pen chu biakin ahi. I hung khang le tu, Pathian doi dan, Pathian pom tâk, kithoina hing leh thiangtho, hinkhua i nei theina dingin thu tawmchai genteu pa ni chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la, i chan chun hung mang ke, pa ke.